Пермскӧй крайись Общественнӧй палата бӧрйис коми-пермяцкӧй литература зорӧтӧм сьӧрті юасьӧммез. Национальнӧй литературалӧн тема лоис выезднӧй собраннёлӧн шӧр темаӧн, кӧда чулаліс Пермскӧй крайись Общественнӧй палаталӧн председатель да Коми-Пермяцкӧй округлӧн министр дырни. Заседаннёын участвуйтісӧ коми-пермяцкӧй кыв да культура зорӧтӧм сьӧрті общественнӧй и координационнӧй советтэзісь уджаліссез. Коми-пермяцкий язык один из основных, скажем, и коми-пермяцкая культура одна из основных в Пермском крае, и все это осознают, и губернаторы, и правительство, и, в общем, и Общественная палата. Поэтому мы всегда открыты для обсуждения, для помощи и решения каких-то проблем, которые, возможно, существуют, в том числе вот в литературе. Коми-пермяцкӧй художественнӧй литература пондӧтіс ассис зоралӧм кольӧм векись 20-ӧт годдэзӧ. Писателей «Парма» нима литературнӧй объединениелӧн юралісь Елена Коньшина выступитіс «Коми-пермяцкая литература от истоков до современности» нима докладӧн и висьтасис медодзза классиккез да современниккез йылісь. Первый авторский сборник одного из основоположников коми-пермяцкой литературы Михаила Павловича Лихачева под названием «Громовые дни» вышел в свет в 25-м году. Основоположник коми-пермяцкой литературы, писатель, прозаик, автор учебников, преподаватель коми-пермяцкого языка и литературы, организатор национальных праздников, конкурсов певцов, музыкантов, Михаил Павлович Лихачев внес огромный вклад в становление и развитие коми-пермяцкой литературы. В 29-31 годах московским издательством «Центриздат» были изданы отдельными книжками на коми-пермяцком языке его рассказы. Михаил Лихачев у нас, он является автором первого романа в коми-пермяцкой литературе «Менам зон». Неоспоримый вклад в становление коми-пермяцкой литературы внес еще один основатель у нас, основоположник литературы нашей Андрей Никифорович Зубов, также член Союза писателей СССР, автор многих учебников для детей и взрослых, переводчик, основатель коми вечеров. В 60-е, 70-е, а также и 80-е годы в коми-пермяцкой литературе процветал у нас жанр прозы. Яркие имена писателей того времени: Валериан Яковлевич Баталов, Иван Алексеевич Минин, Тимофей Павлович Фадеев, Семен Алексеевич Федосеев. Все они являются членами Союза писателей СССР. Коми-пермяцкӧй литература зоралӧм понда сьӧм сетсьӧ Пермскӧй крайись «Общество и власть» нима государственнӧй программа пырйӧт. Сы рамкаэз пытшкын козьналӧны литературнӧй премияэз. Округын зорамӧ национальнӧй книгоизданнё. Чулӧтчӧны быдкодь литературнӧй конкурссэз. Людмила Войлокова аслас докладын паськыта висьтасис, кыдз лэдзӧны чужан кыв вылын небӧггез. Сія пасйис, мый 2014 годсянь 2020 годӧдз вӧлі лэдзӧм 60-ся унажык книга. Тавосянь Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрлӧн база вылын вились пондіс уджавны редакционно-издательскӧй отдел. Таво миян планын, уджын лэдзны нёль книга. Сэтшӧм планнэс миян лоасӧ быд год, и быд год пондам лӧсьӧтны нёль книгаӧн. Медодз петас книга Василий Васильевич Климовлӧн пьесаэзӧн. Сія шусьӧ «Дзирыт гожум», и сэтчӧ пырасӧ квать пьеса. Эшӧ ми лӧсьӧтам, таво петас, год помын, надейтчам, петас Вера Мелехиналӧн челядь понда книжка, петас роч поэтлӧн Алексей Галузинлӧн книга, кывбурреза книга. И нёльӧт книга лоас Косаись, но сэтшӧм виль, шуам, ним, краевед, но сія гижӧ, пондіс гижны эшӧ художественнӧй тексттэз, шуам. Сылӧн лоас книга «Минькины рассказы». То есть висьттэз челядь понда, но коми-пермяцкӧй кыв вылын. Министерство заказ сьӧрті юӧртӧ вот, чулӧтӧ «Кыв менам дона» акция пытшкын литературнӧй конкурс челядь понда. То есть сэтчӧ вермасӧ гижны школаын велӧтчиссез, по-моему, 17 годӧдз участниккез, кытчӧ позяс ыстыны или кывбуррез, или публицистикаын гижӧм кытшӧмкӧ торрез, либо прозаӧн гижӧм торрез. Бӧрья кадӧ чужан кыв зорӧтӧм понда пондісӧ аркмӧтны удж ӧння кадся формаэз пырйӧт. Велӧтіссезӧс усовершенствуйтан институт дырни вӧлі лӧсьӧтӧм коми-пермяцкӧй литература велӧтчись да велӧтіссез понда электроннӧй ресурс. «Коми-пермяцкӧй кыв энциклопедия» цифровӧй программа мыччаліс Татьяна Меркушева. Общественнӧй палатаись комиссияын уджаліссез готовӧсь отсавны национальнӧй литература зоралӧмын. Впечатление очень хорошее. У меня такое ощущение, что практически проблем нет, хотя я думаю, что, конечно же, они существуют. И я думаю, что вот, ну, сегодня члены палаты, члены комиссии достаточно подробно узнали о том, что существует в округе, какая есть литература, что она развивается, что она есть и для детей, и для широкой аудитории. Поэтому надо ей продолжать помогать. И уже с точки зрения нашей ГТРК «Пермь» мы тоже готовы здесь активно помогать именно в популяризации литературы, потому что талантливые писатели есть, хорошие произведения есть, теперь это нужно продвинуть. Это и нам полезно, потому что это у нас появляется возможность дополнительного контента для нас, ну и для сообщества, для округа, для культуры это полезно, потому что жители узнают как можно больше, что существует сегодня в округе. Заседаннё коста шогмисӧ виль идеяэз. Ны коласын — лӧсьӧтны коми-пермяцкӧй кыв вылын аудиокнига. vesti-perm.ru. Все, что интересно пермякам. Главные новости Прикамья, репортажи и выпуски программ, прямые трансляции важнейших событий. Смотрите на сайте vesti-perm.ru и официальных страницах ГТРК «Пермь» в соцсетях. Ан, бур — эта анбур нима шыпасчукӧрлӧн медодзза букваэз. Коми письменность аркмӧтӧмсянь таво тырис 650 год. Важ коми азбука аркмӧтіс Стефан Пермскӧй. Медбы донтны этӧ лунсӧ, 1992 годлӧн май 19-ӧт лунӧ вӧлі лӧсьӧтӧм Коми письменностьлӧн лун, кӧда чулӧтчӧ май куимӧт кресеннёӧ. Эта вотӧдз коми отирлӧн эзӧ вӧлӧ букваэз, и нія гижисӧ дзир пассэзӧн. Тӧдчана лун кежӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр чулӧтіс «Коми-пермяцкий язык: прошедшее, настоящее и будущее время» нима научно-популярнӧй форум, кӧда вылӧ чукӧртчисӧ отир, кӧдналӧ лоӧ интереснӧйӧн коми-пермяцкӧй языковедение сьӧрті информация. Талуння форумсӧ ми ӧктім, мед баитны, мый керсьӧ коми кыв наукаын, мый вильыс эм, кыдз олӧ коми кылыс интернетын, мый пыр позьӧ сійӧ зорӧтны, кытшӧмӧсь эмӧсь ресурссэз, кин кытӧн мый керӧ. И сідзжӧ видзӧтны бӧрланьӧ, видзӧтны, мый миян бӧраным эм, кытшӧм кузь история, кыдз туйӧ сійӧ ӧння кадӧ пыртны кыдзкӧ вились, кыдз сійӧ позьӧ исследуйтны. Очнӧя и онлайн форматын лыддьӧтісӧ докладдэз. Коми кыв велӧтӧм йылісь паськыта висьтасис краевед Виктор Рычков. Букварь для северо-восточных иньвенских пермяков, количество 1500 экземпляров. После получения эту книгу предписывалось направить в пермяцкие школы Соликамского и Чердынского уездов с предложением учителям вести обучение в школах по этим букварям. В этот период в пермяцких селениях Иньвенского края значилось две церковно-приходские школы, Отевская и Аньковская, а также 34 школы грамоты. В 1906-1907 учебном году, судя по отчету, школьные учителя для обучения использовали пермяцкий букварь Ермолая Попова. В нем был принят способ изучения звуков и букв русского алфавита посредством пермяцких слов. Из усвоенных букв ученики составляли пермяцкие слова, которые тотчас переводили на русский язык. Учитель постепенно знакомил учащихся с названиями предметов по-русски, затем к отдельным словам прибавлял краткие фразы. Учёнӧйез, специалисттэз, чужан кыв тӧдіссез висьтасисӧ, кыдз аркмӧтӧм и уджалӧ коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті термино-орфографическӧй комиссия, чужан кыв сьӧрті электроннӧй ресурс. А сідзжӧ тӧдсӧтісӧ коми-пермяцкӧй рукописнӧй и медодзза печатнӧй кывчукӧррезӧн да мӧдік историческӧй информацияӧн. Если баитны гижан кыв йылісь, то, конечно, сія миян эм важын ни. И коми-пермяккез понда ассис пай пуктіс, конечно же, Стефан Храп, Стефан Пермский, медодз анбур, сы бӧрын пондӧтчис уже коми-пермяцкӧй кывлӧн аслас история, аслас зоралӧм. И эстӧн, конечно, уна вын пуктісӧ нія, кин пондӧтіс ӧктыны материал, кин пондӧтіс систематизируйтны, кин пондӧтіс лэдзны кывчукӧррез медодззаись, да. И вот сэтсянь уже ми баитам гижан коми-пермяцкӧй кыв йылісь, пермяцкӧй, одзлань коми-пермяцкӧй кыв йылісь. Сія эта миян история, кӧда пондӧтчис, кӧда мунӧ, кӧда эм, и ми чайтам, сія лоас одзлань, сідз кыдз ӧння кадӧ эмӧсь нія, кин баитӧ коми-пермяцкӧй кыв вылын, кин велӧтӧ коми-пермяцкӧй кыв, кин велӧтчӧ коми-пермяцкӧй кыв вылын. Эмӧсь нія, кӧдна исследуйтӧны коми-пермяцкӧй кыв. И ми тӧдамӧ, мый Рогов 19 векын баитіс сэтшӧм, мый коми-пермяцкӧй кыв ӧшас, коми-пермяцкӧйыс оз ло, и сія чайтіс, мый эта лоас 20 векӧ. Ӧння кадӧ миян уже 21 век, и ми, коми-пермяккез, эмӧсь, ми баитам асланым кыв вылын, ми донтамӧ сійӧ, мый вӧлі, мый эм. Конечно же, бур, мый миян коми-пермяцкӧй кыв велӧтчӧ школаын. Сідз кыдз эм кӧ школаын кыв, лоасӧ нія, кӧдна бытшӧма, бура велӧтасӧ литературнӧй нормаэз, кӧдна одзлань вермасӧ гижны, ме чайта, и романнэз, и кывбуррез коми-пермяцкӧй кыв вылын, пондасӧ уджавны телевидение вылын. Национальнӧй кывлӧн уна векся история олӧ и мунӧ одзлань. Современнӧй возможносттез и технологияэз ӧні эшӧ буржыка отсалӧны велӧтны да зорӧтны коми-пермяцкӧй кыв. Вести Пермь. Все, что интересно пермякам. Главные новости Прикамья, репортажи о важнейших событиях, прямые включения из любой точки Пермского края. Смотрите информационные итоги дня в программе «Вести Пермь» на телеканале «Россия-1» в 21:05. Кыв зорамӧ, зорамӧ и литература. Отир видзчисьӧны чужан кыв вылын виль небӧггез. Книгаэс петӧны не ӧтік направленнё сьӧрті: художественнӧй, научно-популярнӧй, челядь понда литература, а сідзжӧ альбоммез, каталоггез да аудиоматериаллэз. 20-ӧй годӧ петісӧ челядь понда Василий Козловлӧн книга «Шондіа видз», «Солнечный луг», сэтчӧ пырисӧ авторлӧн кывбуррез, неыджыт висьттэз, кыдз роч, сідз и коми-пермяцкӧй кыв вылын. Керис ӧддьӧн бытшӧм иллюстрацияэз Василий Козловлӧн книга понда Марина Тотьмянина, художник, миян художник. Ме бы шуи эшӧ, 20-ӧй годӧ ассямаыс мый лоис, что петісӧ кык, даже нельки даже куим книга, кытчӧ пырисӧ серӧм сора висьттэз. Это, ме бы шуи, необычное явление миян литература понда, но тем не менее вот Семён Федосеевлӧн очереднӧй книга петіс, «Кодя отир» шусьӧ, кытчӧ пырисӧ тожӧ серӧм сора висьттэз. Сія кыдз коми-пермяцкӧй кыв вылын, и невна эмӧсь и вуджӧтӧммез роч кыв вылӧ. Дальше петіс миян Василий Кольчуринлӧн, уже презентация тожӧ чулаліс ӧні. Лоас, шуӧ, время дак, ме шуа, лоас, шуӧ, время дак, шуӧ, лыддьӧт, но и, шуӧ, интересно, но, шуӧ, повзет чана. А ме и бӧра тоже прикинулся дурачком, да ме и шуа: а кин нӧ, мися, авторыс? Сія: ог тӧд, шуӧ. Кольчурин, шуӧ, кытшӧмкӧ. Лыддьӧт, шуӧ, время кӧ дак. Ме и шуа, мися, ог ни, ме, мися, тот Гоша, мися, пука. «Эн осудит менӧ, мамок», коми-пермяцкӧй прозаик Василий Кольчуринлӧн куимӧт авторскӧй небӧг. Гижисьлӧн висьттэз тӧдсӧтӧны лыддьӧтісьсӧ коми-пермяккезлӧн быт да оланкӧт, кыдз овсьӧ посадын да деревняын, миян отирлӧн ассяма юморӧн. Василий Кольчуринлісь висьттэз радейтӧны лыддьӧтны быдкодь возраста отир, лыддьӧны, мый юмор миян оланын ӧддьӧн колана. Василий Кольчуринӧс мийӧ тӧдам ӧддьӧн важын ни, сідзкӧ сія вовліс неӧтпырись миян школаӧ, висьтасьліс ас йылісь, аслас книгаэз йылісь и кыдз сылӧн мунӧ оланыс. Василий Кольчурин меным козьналіс ӧтік встреча вылын ассис небӧг, кӧдаын гижӧмӧсь сылӧн юмористическӧй висьттэз, кӧднӧ ме гортын пыр лыддя неӧтпырисьӧн, и каждӧй пыр, кӧр бы ме сылісь эг лыддьы эта произведеннёсӧ, менам пыр петӧ серӧм. Лэдзны книгаэз абу кокнит удж. Сэтчӧ пуктӧны ыджыт пай не дзир гижиссез, но и редакторрез, дизайнеррез, верстальщиккез. Лыддьӧтісь пыр казялӧ басӧк серпассэз, кӧднӧ керӧны художниккез, кӧдналӧн асланыс стиль, асланыс дзарньӧв. Елена Ивановна Коньшиналӧн книга шусьӧ «Баюнок, онмӧсьтанко», сэтчӧ пырисӧ сылӧн висьттэз, неыджыт кывбуррез, и книга сія петіс, тиражыс сылӧн 500 штук, кыдз и Козловлӧн жӧ 500 штук. Вот, и рисуноккесӧ керис, серпасаліс эта книгасӧ Полина Рычкова, тӧдса художник уже миян округын. Книгаэз петісӧ кыдз авторскӧйӧсь, сідз и сборниккезӧн, кытчӧ пырисӧ уна гижиссезлӧн произведеннёэз. «Миян кад» шусьӧ, «Наше время». Это сборник, ӧтласа сборник, кытчӧ пырисӧ миян коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн произведеннёэз, кывбуррез да висьттэз. Вуджӧтӧмӧсь роч гижиссезӧн, переводчиккез, кыдз шуамӧ. И нылӧн, переводчиккезлӧн, эшӧ асланыс произведеннёэз. Уна гижиссез понда тавося годыс лоис юбилейнӧйӧн, и медодзза козинӧн ны понда лоис лэдзӧм небӧг. Ӧтіккезӧн ны коласісь лоис Нина Томская, кӧдалӧн петіс медодзза авторскӧй книга. Миян талун героинялӧн чужис кага. Кагаыс абу синма, абу пеля, абу кикока. Эта кагаыс сылӧн дона, пырис менам киэзӧ. Авторлӧн медодзза книга. Вот час видзӧта, так сія, Господи, помилуй. Сія тай Евгений Куракин, ме ся шуа, и художниксӧ даже адззӧмась. Да, кӧркӧ ме думайті, звонитіс Елена Ивановна: тэ, лэдзӧмась пӧ книга. Книга, значит, лэдзӧмась. А ме думайті, тетрадёк будет, вӧснитик эта листок, да цветнӧй листтэс, наверное, газетнӧй эскизы, да и всё. А с этим даже и художник совершает, чем это. Где-то это причём сія басӧк, сія тай игрушечка, сія тай чача. Небӧгӧ пырисӧ гижисьлӧн оланісь висьтасьӧммез. Нія гленитчӧны лыддьӧтіссезлӧ кокнит кылӧн, шыньсерӧмӧн. Нія пыртӧны лыддьӧтісьсӧ коми деревнялӧн кӧркӧся оланӧ. Медодзза рассказзэз «Вӧрмӧскӧт пантасьӧм», «Борда чери», «Дымас» печатайтчисӧ окружнӧй газетаэзын и пырисӧ эта сборникӧ. Вот ме рассказ баба йылісь гижи сійӧ. Ми олімӧ двухэтажнӧй керкуын, и сія 70 с лишним лет, сія бат кайӧма лэдзны лым сэтчинісь. Ми висьталам, что лымыс уже умӧля видзсьӧ крышаас, сія вермас дойдны, тэ жагӧникӧн ветлы, а сія эшӧ крышаыслӧ кайӧма. И вот крышаыслӧ сія гыждіс. И ми юалам сылісь: «Баба, тэ, усис лымыс?» И ми юалам: «Баба, тэ мый нӧ сэтчин керан?» «А од разь адззӧ, пукала». «А мыйлӧ тэ сэтчин кайин?» «Да эг ме кай, лэдзчи ме». «Кысянь лэдзчин?» «Кысянь, кысянь, крыша вывсянь». «Тэ мый, баба, крыша вылӧ я мый я кайлін?» «Кайлі. Мӧді лымсӧ невна лэдзны, тіянлӧ отсавны». «Но кыдз тэ лысьтін сы вылынаас кайлынытӧ? Кин тэнӧ сэтчин кайӧтіс?» «Кин менӧ кайӧтіс? Ачым кайи, аслам коккезӧн жӧ». А сэсся гусьӧник и шушкыштіс: «Лешаккес, натьтӧ, сумӧститісӧ да кайӧтісӧ». Кыдз баитісӧ миян деревняас, ме кыввесӧ старайтчи не вежны. Кыдз баитісӧ, сідз и гижи. Не литературнӧя, а сідз, кыдз отир баитісӧ. Но эта быдӧс босьтӧм оланісь, нем абу выдуманнӧй. А ме мый кыла, вот сійӧ и гижа. «Гӧтрасьӧм» эм рассказ. Кыдз вот любитісӧ ныв и зон асьнысӧ. А вот эті кытшӧмкӧ непредвиденнӧй сэтшӧм случай был, и совершенно пустяшнӧй случай. И нія дзугсисӧ оланнысӧн совсем. И ӧтыс-то, конечно, мужикыс бура оліс, а инькаыслӧ ӧддьӧн умӧля овсис. Вот сія и шуис, что кыдз пӧ речнӧй песок лэдзи счастьеӧс. Вот. Этӧ ме гижи сійӧн, чтобы томмес этӧ бат лыддьӧтісӧ, но и керисӧ аслыныс вывод. Бур, кӧр ордчӧн эмӧсь морттэз, кӧдналісь пыр туйӧ корны отсӧт, кӧдна туйдӧтасӧ, донтасӧ керӧм уджсӧ. Ме ӧддьӧн рад, что сэтшӧм мортыс эм, кӧда кужӧ гижнытӧ, кӧда кыдз бы берегитіс сійӧ и кӧда пуктіс этӧ бумагаыс вылӧ. И час вот отирыс эсійӧ лыддьӧтасӧ, ме бы лыддьӧті и лыддьӧті, только вот книгасӧ сылісь эшӧ киям эг видз, видзӧтышті только обложкасӧ, и ме ӧддьӧн рад, что чорыт переплётын керӧмась. Сія шуӧ, чорыт переплётын керӧмась, да кытшӧмкӧ тай висьталісӧ сборник. Ме шуа: «Нина Николаевна, эм сборник стихов, эм сборник прозы, рассказов. Это ӧддьӧн даже бур, это книга, сія эм сборник». Вӧлись сія успокоилась, а то сія шуӧ: «Тэнат дак вот книга да книга, а менам тай кытшӧмкӧ сборник». Вот, ме ӧддьӧн рад сы понда. Коми-пермяцкӧй кыв вылын книгаэс вӧлісӧ, эмӧсь и лоасӧ. Ӧд локтан годӧ вились ассис удж пондӧтас издательскӧй отдел, медшӧр могӧн кӧдалӧн лоӧ лэдзнытӧ чужан кыв вылын виль небӧггез. Шикарные туры на Мальдивы от СКО Travel. Самый красивый отдых. Телефон 270-03-03. Скидка 25% на кухни под заказ. Четверть кухни в подарок. «Олимп» на Свиязева, 39А. Изысканные туры в Турцию от СКО Travel. Самый красивый отдых. Телефон 270-03-03.